Ka-9 nga Salmo. I Pabbalabalo Megafu ta Katunung na Dios. O Afu, napafutu i ek ku nga paddayarayaw. Pakolyak ku ngamin i kingwam nga makapabbaw. Megafu nikaw magayaya nga anna mammulamugang. Ikansiok ku nga irayarayaw i ngagam mu, O Katannangan. Nagatras i kontra ira, turi ta nappasingak ka. Nakarufu anna natay ira ta assing da. Ta trono nga nagitubangam mu, matunung i pinamanunnu mu. Ta niyawa mu niakan i kepangaktak ku. Kinastigom i ari nga mangurug ira. Kinastigom danuri nga ari mangurukurug. Zinaral mu i marakay ira. Ay awan ngana vuluvuga tu makaraddam nira adde noka. Pinitanam mu nga pinatulu ngamin i kontra, zinaral mu i siudad da ira. Ay awan ngana vuluvuga tu panaddamman nira. Ngem i Yafu ay patul adde noka, niparan na i trono nga pamanunnutan na. Matunung yaya nga mamaguray ta tangaravvunan, matunung yaya nga manentensia ta nasa-nasion. I Yafu i akiyegutan na matazatazian ira, ta tiempo na vuruvurung attagwan yaya nga maladda. I makannammu ira nikaw, Afu, ay ed da ka nga pammakatalakkan. Ta i umaranni ira nikaw ay ariam mu vuluvuga nga pagurayan. Makkansiok kamu nga maddayarayaw ta Yafu nga egga ta Sion. I kingwa na ira ay ilammuyag mu ta ngamin nga nasion. Ta agganono na Dios i matazatazian ira. Arian na nga kattamman i pattangi-tangi da. I manatazi nira ay kastigowan na. O Afu, kari tu ikallo ma. Innam mu i panigariga na mangontra ira niakan. O Afu, ta patay em ma ngana nga palyaran. Tapenu ta taga-Sion ira ek ku nga umarubang. Ay ngamin i karayarayom ay ek ku nga ilammuyag. Anna magayaya nga ta em mu nio nga pamalyag. I ari mangurug ira ay nataga ta abbu nga kingwa da lagapa. Nagafu ira lagapa ta silu nga pinarad da. Mannammuan i Yafu gafu ta matunung nga panentensia na. I marakay ay masiluan ta kukukwad da lagapa. Patay i pattupalan na ngamin nga marakay i kwad da, na ngamin nga mappanaki ta Dios. I mariga ira ay turi tu kanayun nga mapagurayan. I pagiddanama da ay ari gapa nga mawawan. Afu, kari tu magguyu ka ngana, ariam mu ipamavulun tu i totolay ay tubangad da ka. Danuri ari nga mangurug ay pataraddayam mu, anna sentensia mu ira ta arubang mu. O Afu, iddam mu ira tu paganassingad da, tapenu kannammuad da tu tolay laman ira. I meka-9 nga Salmo. I meka-9 nga Salmo. I Pabbalabalo Megafu ta Katunung na Dios. O Afu, napafutu i ek ku nga paddayarayaw. Pakolyak ku ngamin i kingwam nga makapabbaw. Megafu nikaw magayaya nga anna mammulamugang. Ikansiok ku nga irayarayaw i ngagam mu, O Katannangan. Nagatras i kontra ira, turi ta nappasingak ka. Nakarufu anna natay ira ta assing da. Ta trono nga nagitubangam mu, matunung i pinamanunnu mu. Ta niyawa mu niakan i kepangaktak ku. Kinastigom i ari nga mangurug ira. Kinastigom danuri nga ari mangurukurug. Zinaral mu i marakay ira. Ay awan ngana vuluvuga tu makaraddam nira adde noka. Pinitanam mu nga pinatulu ngamin i kontra, zinaral mu i siudad da ira. Ay awan ngana vuluvuga tu panaddamman nira. Ngem i Yafu ay patul adde noka, niparan na i trono nga pamanunnutan na. Matunung yaya nga mamaguray ta tangaravvunan, matunung yaya nga manentensia ta nasa-nasion. I Yafu i akiyegutan na matazatazian ira, ta tiempo na vuruvurung attagwan yaya nga maladda. I makannammu ira nikaw, Afu, ay ed da ka nga pammakatalakkan. Ta i umaranni ira nikaw ay ariam mu vuluvuga nga pagurayan. Makkansiok kamu nga maddayarayaw ta Yafu nga egga ta Sion. I kingwa na ira ay ilammuyag mu ta ngamin nga nasion. Ta agganono na Dios i matazatazian ira. Arian na nga kattamman i pattangi-tangi da. I manatazi nira ay kastigowan na. O Afu, kari tu ikallo ma. Innam mu i panigariga na mangontra ira niakan. O Afu, ta patay em ma ngana nga palyaran. Tapenu ta taga-Sion ira ek ku nga umarubang. Ay ngamin i karayarayom ay ek ku nga ilammuyag. Anna magayaya nga ta em mu nio nga pamalyag. I ari mangurug ira ay nataga ta abbu nga kingwa da lagapa. Nagafu ira lagapa ta silu nga pinarad da. Mannammuan i Yafu gafu ta matunung nga panentensia na. I marakay ay masiluan a kukukwad da lagapa. Patay i pattupalan na ngamin nga marakay i kwad da, na ngamin nga mappanaki ta Dios. I mariga ira ay turi tu kanayun nga mapagurayan. I pagiddanama da ay ari gapa nga mawawan. Afu, kari tu magguyu ka ngana, ariam mu ipamavulun tu i totolay ay tubangad da ka. Danuri ari nga mangurug ay pataraddayam mu, anna sentensia mu ira ta arubang mu. O Afu, iddam mu ira tu paganassingad da, tapenu kannammuad da tu tolay laman ira. I meka-9 nga Salmo.